Strong and free, we give our hearts. Oi, me a ungil el ta sils el mei er a rokui el chad el mo sebechir el kuk tune in el mei er tiang. Tiang a special program er a Kausisechakl. Ng diak lobengkel sel norm. Tokubets el okiak er kemam a Senator Akitaya. Mlo sebechel kuk kongei me aki invite er ngii el mei er a. Betok a kumdasu e ng kerir a rechad el ki bla mtouch e somam el direct e ki kuk oker er a senator. Betok a rechad el mla kmo er kemam el uasei ngera me ng diak mo kerir a senator el mei. Oh. E kau me a lechub e ng di senator me a kot el kuk tia el techall e kumtechei er tir el rokui e kuk ngar er ngii a sulem el kongei me. Me ng tia el kora dirk program er kemam el ki ngiluu el mei er a chelecha el di ta sils. A betok a kermam el somam el oker er kau, ng di recently e ki rirenges el uasei ka mlo er a Taiwan el obengkel a Palau baseball team. Me ka mei, pues ka olbiong me kora omuchel er isei, e ngar er ngii a kermam e domuchel el kora kakerker el kirel a. Aike el kuk betok el ngar er a kabelment el ka sebechem el kuk mo subed er kemam er a elecha el sils. Oh, ng uaisei. Me a mesaul e, el bo er a idung e me a ungil a odesongel el mo er kau me a rebek el chad er a Belau el omes er tia el program. Ng uaisei, el bo er a idung, ngak a dirk mlo er a Taiwan er a 2 weeks ago, el invite er ngak a Palau Major League el mo obengterir er sel Taiwan tournament er a yakiu. Me ng kmal mlo ungil a rengud el mesterir a rebuik er a Belau el mekekerei el buik el mo expose er a mesisiich el team er a yakiu. Sei a kumerang me se ng ta er a training el kired el ngar er ngii a lsekum kede omekeroul er a yakiu el mo mesisiich. Unfortunately, kom medengei a results el kede mlo two times el blo demakei, e me kede rirebet er a tournament. Ng di a ungil chais a ngike kid el ochelled er a Urei Rumong, a ngike el coach a ki mengedecheduch er a, ngike el oungerachel er a sel tournament a ki mengedecheduch er a dugout e ng di ulemes er ngii el mo, me ak mlo uasei ngka el buik a deserve a better training, el lmuut el mesisiich el training, sel mo er ngii a techellel el lmuut el excel, me a lechub e ng lmuut el dochel a klisichel er a tekoi er a yakiu me a talent er ngii. Me ng di mle sei kid el sils er a ongeru el tournament e te mlo approach er ngii, e offer er ngii a more competitive, more professional training me a delengcheklir er a beluu er a Taiwan. Me a lak de mengiil er a henzi er ngii me a rechad er a blil, me a se ng sebechir el mo kongei me ngka el buik a mengiil a kongei el kmo ng, le ngka a domdengei me ng oureor er a skuul, dirrek el telong er a chelel er a beluu er a Belau me a blil. Sei kid a kora mla ta er a telengtengil a omerolek, dirrek el osisiu el taem ak mlo. Ngak a sel omerael er a Taiwan el dirk mla er tia el last month, ak mle meet er ngike el minister er a Council of Indigenous Peoples er a Taiwan. Tirke el, me a mera el chad er a Taiwan, tirke el claim, me a mera el original chad er a Taiwan, tekoi er a tetitau el ua kid. Ak mle mesa meet er a Minister Parod er tiang, me ng mle invite er ngak el mo er a Taiwan el mo meet er ngii, e dirrek el mle soal ak meet er a ta er a ikel indigenous community er sei. Me ng dirrek el mlo merek a yakiu, ak kuk mlo travel el lmuut el mo er a Kaohsiung el obengterir a staff er ngika kid el minister, e mlo sebechek el meet er a sel, ak mlo er a sel Sandimen Township. Le ngii a beluu el ngar er a ked er a sei kid el southern Taiwan. E tirke el chad el ngar er ngii a kuk Paiwan, the Paiwan tribe. Mera el, kede kmal mo melechesiu er a mera el rechad el mera el orreked er a siukang er tir, me a tradition er tir. Tia chimo el beluu el mle welcome er ngak el mo er tia el belurir, kora ngar er ngii a ceremony el kede mo leong er a ngau, ua de kora cleanse er a bedenged e mo tmuu er a beluu. Kmal touching a ikel gesture el mle offer er ngak tirka kid el chad er a Taiwan me kede kmal mo melechesuar er sel klisichel a klaumerang er tir el kirir a siukang el tir a preserve er ngii. Tiang kora tourist attraction, oi. Tia, ng kuk di belurir. Tia di belurir el debo er ngii, e ng tia di teletelir a re welcome er a re foreigners. Me a rengodel chad el me tmuu er a belurir. Me kmal mlo ungil a renguk el mesa sei, e tia chimo el beluu, ua idut, tia el tribe a di 7000 a chad er ngii. Me tirka el mle uker er ngak a tirke el trull a beluu, me a rechad er a kabelment er tia el township. Anyway, me ak mla er sel ta el kesus e a bo el kuk, ak mlo beot e ngilai a mo visit er sel kuk ua el kora miu, ua el kora park er a traditional activities er tir. Ng bek el sils e tirka el chad er a beluu a mo meruul a show, me a ngloik, me a cheldecheduch, e ng ngar er ngii a kldmokl el museum er tir. Tirka mle voyagers me ng ngar er ngii a ancient el mlai, mlai er a transport el kmal extraordinary aika el detail a, a losaod er tia el siukang er tir. And they, ng ua el kora relive er a siukang er tir a bek el sils through aika kid el performance. Me kede, kid a, of course, ng ngar er ngii a siukang er kid el practice er ngii. Ulekum ng sebeched el mo er aika kid el level el ngar er ngii tirka, ng di, tirka dirrek el mla mo, tia el government er a Taiwan a mla realize er a, a belkul me a lengobreod el belkul tia el tradition er a chelsel a beluu er a Taiwan, me te mla mo mimokl a klou el funding el mo er tir. Me te mesisiich el practice er tia el siukang. Through arts, through dance, me a cheldecheduch, history er tir, me a teletelel a klechad er tir. Aike kid a kuk sel park a kuk uchul a udoud el me kuk oluseu er sel township government er tir. Anyway, me sei kid a kora mle highlight er tia el trip er ngak me ak kmal mereng a saul el mlo sebechek el mo witnesses. Aike 16 tribes er a beluu er a Taiwan. Ulekum ng sebeched el mo er ngii a techelled el meet a lmuut el bebil er aike el tribe el ng totally te kakerous, ng kakerous a siukang er tir, tia el klou el beluu, e tir a berriid, tia el ngar er a south el mo er a north el mo er a east. Oh, I see. Ng betok a sebeched el. Diak di losisiu a siukang. Tal diak di losisiu. Fortunately, te announce, tirke mle open er a Council of Indigenous Peoples office er tiang. Oh, I see. Me ng ngar er a Meyao. Oh. Kede ngeltengat el Euroi Salii a ngii a mo head er sel obis, ngii a mo oungerachel el omes er sel obis on their behalf. E ng ngar er ngii a ngalek el mei er chelecha el buil el me mo manage er sel obis el obengkel a Euroi. Me ng kmal interesting, e kumdasu e tia kid el history me a bla kede mla mo mekbuk er ngii, e kede claim, kid el chad er a Belau a dirrek el mla er sel mei. Me ng kmal klou el suobel a kired el lmuut el pursue er ngii a kumerang. Sei kid a kora mle highlight a trip er ngak e, er a idung, a lsekum ng ngar er ngii a kora. Omdasu e ng sebeched el ultuil er a ikakid e improve er a siukang er kid. Kora, kede mla klubeled er ngii. A klubeled a kired el di mo kingatskur sel effort er tir el mera el practice. Uaisei. Kumdasu e kid a medengei. Kired el, kid a medengei a role el kired a siukang. Di sei kid el melisiich er ngii. Ua Bilung el kmal concentrate er sel ngloik. Me sel tobed er tirke el ngalek el ngar er a chimal a Bilung, e klebokel e kede mo feel sel. Uaisei. Sel klebokel el tekoi me ak mla ta el telir a sel bo er ngii tia el Pacific Arts, ak kmal mlo kingatskur sel kuk value er ngii, sel value, sel klebekelel a ngloik el lotel ngar er a chimal a Bilung. Uaisei. Aike kid a kired el mo feel e practice er ngii er aika el rest er a siukang er kid a kumdasu. A bo de mesisiich el Belau. Mo omdasu e ng kirel a government el mo mesisiich el support el financially? Oh, a kumdasu e le ng rokui el tekoi a di udoud. Di ultuil a udoud. A temir a rengalek el mei, me a facilities, me a rerulisechakl, aika el ulisechakl a di ngloik. Aike e runged el sikang er a ta el kesus. It's gonna take some money. It's gonna take investment el lmuut el melisiich er tia el. Me tia el program er a Taiwan, mo, a understanding er kau, ng sebechel el mo help er kid er tia kid el part. Oh, I see. Financial part er a siukang er a beluu er a Belau. Le Taiwan a mo medengelii a importance er sei kid el kuk siukang el ngar er ngii er a rechad er tir. Oh, I see. Kmal fund er tir fully. Ia, kmal mesulang er a kmal ungil. Di ngak a betok a tekoi el somam el kora remurt el kirel mo. El chelecha el earlier this year, e ng a ta er a mle main subject er a, kede go back el mo er a tekoi er a government. A tekoi er a solar energy. Me ak kora di meskau a ikel understanding er ngak, if I'm wrong, e correct er kemam. Mle kired el otobedii e bid er ngii el oltirakl er a regulations. E menga regulations, e menga bid, le by year 2020, e ng kirel a 45 percent, or five years after, e ng kirel 45 percent er a beluu er a Belau a mla mo er a solar. Where are we and how are we get there? El a tekoi er a solar a tia kid el ngar er a kabelment er chelechang. Kede ngilai a bid. Chelechang a ko ak mengedecheduch er a ngike el chairman, acting CEO, Mister Decherong. Chelecha el taem e te olab a bid el 10 el bid. Aike kid er chelecha el taem a re staff er a PPUC a scrutinize aike el bid. E ng a tekoi el kngilai a uase chelecha el November e ng mo mekedmokl sel short list. Ng three, four el kombalii aike el mo medechel. E sei kid e tir a mo lmuut el scrutinize aike kid el three, four el kombalii e mo melilt er a winning bidder. So hopefully chelecha el di el sel chelecha el buil e kede mo medengei el ngera er aike el kombalii a mo uker er tia el ureor. Mo omdasu e sel theoretically sel ngar er a llach el uase by year 2020, o 2025 e kede mo 45 percent er a beluu er a Belau a mo solar. 2025 a locha sebechel. Ng di el ak ourrenges er a dirrek el rirrengesii a President Remengesau el melekoi. Ak a domes er a schedule e kede meudang er a di mo uchelel tia el ureor. Ak omdasu a ureor a diak sebechel omuchel el mo beginning er a 2020 or mid of 2020. Me ng sebechel mekedmokl sel ureor. A di kbekikl er ngii a kmo se tia el seng er kid ng sebechel uker er a ua klungel sel klalo. Tiang, ng bla se tia el overhaul er kid el rokir. Uaisei. Diak di de change er a solar, overhaul tia el system. Uaisei. Le a solar power plant a kuk mo er a ta er a basio. Uaisei. Ng kirel el mo er a Babeldaob el mo kmeed er a ta er aika el meklou el seng. Even me aika el meklou el seng el dolab, me ng diak el sebechel uker er tia el klungel tia el dengki el domechar er ngii. Uaisei. Me ng sei kid a bai kora issue, a kumdasu e sei kid a locha dirrek el mlo uchul me te mlo telkib el di le er tia el ureor e te mlo kingachkul el kmo se ng kired el mo invest a udoud el kirel tia el existing el transmission system er kid. Me ng mo sebechel uker er a ua klungel tia kid el ureor, ua klungel tia kid el dengki. Ka me di kora, ngak a remember er kau el rirellii a llach el mekngerechelii a PPUC. Me ng sebechel stand alone a solar er a blim, e kede connect er ngii er a grid. E share a, se ng ngera me kora diak el promote er ngii a PPUC. Ia, sel Net Metering Act. Net Metering Act, e kid a mirruul er ngii. Mirruul er ngii mo, e ng, se ng diak a mlo llach. Mlo llach, se mirruul er ngii el mo bill er a tengakl el bo luchekii. Oi. Me se mlo llach, el belkul a kmo se a lsekum ke invest a ududem el loia a alternative energy er a blim me a lechub e ng siobai er kau, e ngii a mo produce a dengki el mo er a blim me a le siobai er kau, aike el excess a sebechel el mo credit er kau er a PUC. Sel llach. Unfortunately, a technicalities me a klungel a dengki el bo mnguu el as your credit a mlo diak loltirakl er ngii a previous administration er a PUC. Me chelechang a klou el mondai el betok a rua STA a mle invest a ududir er a klou el solar el mo er a gym er tir. E sel llach a kmal bleketakl el kmo, aike el rokui el excess el dengki el produce tia el kloklem a mo credit er a ngike el, ngike el mle apply er tia el dengki. Uaisei. Me a problem er a STA me aike el bebil er a meklou el installations, a tia el solar a ngiluu el loia er a tia el cheduel a gym, le ng klou el area. A PUC a mlo claim el kmo se aike el credit a di credit el mo er sel meter er a gym. Diak el bo er tia el STA mission. Diak el bo er a STA mission. E tia el STA a betok a meter er ngii el ua obis me a classroom me a ngerang. Me a credit er tir a di gymnasium a ua tia el meriou. E tir a mo blals er aika el bebil er a meter er tir el ousbech a dengki. E a PUC a refuse el me aike kid el credit el kmal apply el mo er aika el bebil er a. Me ak di oumerang el kmo se ng mle mistake a PUC, el chelecha el administration er a Mister Decherong, e ng dilu er ngak me te mla ngosukau er sel position. Me te start to reimburse er a rechad me a lechub e te settle a. Oi, chelechang kirir el adjust aike kid el bills er a rechad, er aike kid el kakerous el account el mla mechar a solar er tir, el lmuut el mo ngosukau el mo sebechir el credit aike el rokui el. Me ng belkul a se ng dirk sebechem el invest a ududem er a solar panel el mei er a bebul a blim e ng ua credit er ngii. Uaisei. Ak kmal oumerang el kmo se ng kirel mo oltirakl a llach to the word, to the letter. A kumdasu a PUC a mla rullii a melemalt el ureor, e mla ngosukau er sel decision er a last, mo oltirakl a llach as it's spelled out. Ng uaisei, le ak remember er ngii el kirel uaisei. Ng di a lsekum a olengil a dengki er kau er a PUC 25 cents. E a olengil a solar er kau el mo er a PUC, ng ngar er ngii sel difference er a amount. Ng uaisei. Oi, ng uaisei. Sebechem el, a credit el omnguu a diak el fully el ua klungel a cheral a dengki el olterau er ngii er a PUC. Oh, I see. Up to 50 percent er sel cheral a dengki sel taem. Me a lsekum ng dala belsem e te harau er a 50 cents. I see. But you can, kede nguu el credit, ng diak sebechem el nguu el udoud. Oh, I see. Ke nguu el credit el dengki. Dengki. I see. Ng diak sebechem el mo er ngii di el ta er a bedengel a issue. Ng di bai one er a issue er a tekoi er a solar el soak el touch er ngii. Yeah. E ke rubak a tia kid. Chelechang e kede melemolem el mo mals er a beluu er a Belau el omechar a klou el solar. Mo isei. Tia kloklel a chad el nguu el me install er ngii, e kede mo omechar a dengki er ngii. Mo isei. Sei kid a klou el problem er ngak. Ng di le sei ng dimlak mcorrect er ngii, ng kora mle klou el mondai. Ng dimlak a rengesak. Ng dimlak a rengesak. Me kede di mo soiseb er a osisiu el problem. Kede mo melemolem el mo blals, a Belau a mo blals, el harau a dengki er a kmo ng tang. Mo isei. Ng ua e ngak a bla propose er a bill el ngar er a medal a Senate, el a diak el bo er kid, a kumdasu el a diak el bo er kid. Ng kired el mekekokid el mechar a kloklel. Exactly. Ng kired el, mle propose a sei, tia el economic stimulus grant er a Taiwan. A kired el ousbech er ngii el support er a economics er a Belau. Mo isei. Ng kired el nguu el invest er ngii. Me ak, me se, pa er a 3 megawatt el solar, e mo ua 3 megawatt el alta me ng ultutii tia el seng er kid, e ng kmal sebechel el uker er ngii. E a next year, e mo ua 3 megawatt el nguu el install er ngii. E dokokokid el melisiich er tia el power system grid er kid. As we grow, e dolechang er ngii el oba meklou el dengki. Ka le di create kid el one question el ua. El a tia el tekoi er a solar sel ua el scrutinize er ngii el mo mengilt ngike el mo meruul er ngii. E ngii a kengei er a Olbiil er a Kelulau, kom mla mesterir a final authority. Diak, a bleketakl el kede mle tebechii a lmuut el ta er a board. El mo merreder er a PUC er aika kid el tekoi. Mo isei. A Joe Chilton a ngar sei kid el tekoi el chad er a government a member. Me ng tirke kid a tirke mirruul er a regulation. Regulation el mo guide er a PUC el mo er tia kid el tengan er a. Me tirke oba finance. I see. E sebechel Olbiil er a Kelulau el propose er a amendment if necessary a le tirke el minister. O le tia di llach. Ng sebechel Olbiil er a Kelulau el lmuut el me omelter er ngii. Okay. A di problem er ngak a kmo uaisei. Kede oba ua klungel tia el dengki el mer el alta e me diak sebeched el ousbech er ngii. E omechar er ngii. E omechar er ngii. E diak docherar. E diak docherar. Ng di ungil er a tia el ngar er a proposal er chelechang, we only pay for what we use. A di problem er ngak tia el omechar tia el klokl. Oh, I see. Di merekong di lochotii el okedei el rak el at the very least. Di merekong di kloklir. Okay, sei kid a problem. Kebesengei el Senator, e lmuut el chimo er a subject el kumdasu e ng klou el subject el kirem el kuk tia uldesuem er ngii. A $28 million el mo er a sewer er a beluu er a Belau, especially Oreor me a Irrai. Me a $12 million el mo er a tekoi er a ralm. So altogether a ngar er a $40 million. Ke satisfied er a rokui el tekoi after all? Ngak a satisfied er a tekoi er a ralm. A tekoi er a ralm a kuk mla er a Siabal mei. Mla mo merek. E tia kid a lmed el domes er ngii, consistent a flow er ngii, me a service a ungil. Er a Oreor, ng di ikel, er a Oreor, a ikel ak di meskau a argument er a rebebil er a rechad. A president a mlo siik a rolel e ng diak lomechar a dengki er a chad er a Ngeaur because e ng diak el a ralm, a dengki. A ralm le ng diak el patebok. A Beliliou me ng sel tekoi er a ralm er ngii me ki. Babeldaob a ikel bebil er a beluu a dodulu el uasei ng underdeveloped or ng diak lungil connected, a diak lomechar. I see. Aikei, aikei me ng se mle temed er a 8, o, ikei. Tia kid a 8, me dirk uaisei. Dirkak a ta el change. Dirkak a change aikei kid. Aikei a dirrek el ousbech a udoud el mo improve aikel system er aikel mekekerei el beluu. Me sel $12 million a kmal di ngiluu a Irrai me a Oreor. Exactly. Er a tekoi er a sewer. Tekoi er a sewer. Tia kid a sewer el dirk kede chelebangel er ngii. A kuk menguiu a news e ng dirrek el a Surangel a mla take over a urerel sel kombalii er a Italy. Mo finish a urerel. Project, project. Yeah. Yeah. Me sei kid a situation el dengar er ngii er chelechang. Me ng melemolem el kede kid tia el omes er a equipment me a rechedal a Surangel el ngar er a rael er chelechang. Meruul er aikei kid el kutmeklii in order to complete the job. Sei a kuk osengek er ngii. When is that gonna be completed? Ng kmal diak kudengei. Kuk tirka kuk bo kdu er a chelsel. Ng di ka hale kuk kuker tiang le ke dirrek el diak di senator ke engineer. Me ak medengelii a understanding er kau er a tekoi er a ureor. E mla ta el minister er tia kid el department. Ng mekerang e a ka kombalii a de hire er ngii el me meruul a ureor, e diak bo lungil. Se ng fault er a kombalii el meruul er ngii, ng fault er a rechad el ulemesterir a udoud, ng fault er a inspector, ng fault er a PPUC, who's taking the blame er tia el rokui el issue? A rechad er a Belau a victim, e le kom mla start, kede mo start el harau er ngii. I see. Ng sebeched el ngak a kuk osengek, ng sebeched el blame all the way to the top, mo include a rechad er a Olbiil er a Kelulau. I see. Le kede rirellii a llach, rullii tia me ng mle ungil, mle ungil established er ureor, el ngar er a eungel a PWSC. Uaisei. Uaisei, remember? E se kid el PWSC a mlo mengedecheduch er a ADB el start er tia kid el ureor. E ng kuk mei e start a sesei el eolt. Me kede nguu a PWSC el nguu a oitii. E merge. E merge er a PUC er a ralm. Me a dengki el di mo tang me a sewer el nguu el otengel a chelsel. Ng di sel argument er tir el uasei, om merge aika kede save a udoud. Uaisei. E sei a mle argument er a tirke el proponent er sel llach. Oi. Ng di kid tia el bai kmal mla lose a udoud. Uaisei. E blals er a 28 million el dirkak de uker er a ureor el mle kirel harau er ngii. Me aike el udoud el dolab el meruul er a harau er a sewer a ngerang. Ng part er tia el ADB loan? Ng kirel. Ng di kmedengei el kmo sei a drawdown er sel udoud a dirkak de nguu el rokir. Matter of fact, ng dirkak el sal mo klou. Ng diak kudengei exact figures, ng di dirkak de nguu sel udoud el rokir a ADB. Let's say, as we go along, e kede, Okay, uaisei. Kede dolab el harau. Uaisei. Me ak bai dirrek el kired el smisichii sel email, me a communication sel mo er a ADB. E ng kired el bai omes er tia el ureor a lsekum ng diak el bo loureor, e ng kired el refuse el mo harau er tia el loan. Le ngerang? A re inspectors a mle inspectors er a ADB, tirke kid el dibus. I see. E mle get paid. E they're the only ones el ngilai a ududir. Ngilai a ududir, e mla merael. Le ng ua el bla bo lemerek sel tenure er tir er a ureor. E a construction a dirk melemolem. Di mekerang a inspector er a ureor el diak el bla bo lemerek? Ng sei kid el ngar. A kerreor, me ng kired el mo oker er a rokui el chad el mo er sel ulebengelel. Ng uaisei. Ka le di include er tia kid er tia el tekoi er a sewer me a ngerang. E dirrek el ngar er ngii a rechad el me mengedecheduch er kemam, le ki kuk er a mo chad er a news me a ngerang, me aika el. A project a dirrek el mle hire a subcontract. E dirrek el di ngilai a chimorir e merael. Me tirke el local subcontractor el ulureor er a project. A ngar er ngii a outstanding billings er tir el diak lodengei er a sengkio mo pay. Okay. Aike ng mekerang e tirka a chebuul. Ng diak, sebeched el ngosuterir. Sebeched el osiik er a chelduul el lsekum te mo, o diak el mei a project me a lechub e ng PUC, e ng sebechir el mei e kede chedecheduch e mesa babilngir. E moltoir sel udoud el mo er a tirke el subcontractors er aika el ureor. Okay, ng diak a kumdasu e ng clear. Me ka me di deruul te kuk change er a subject. Sel seseb er a supply. Me se a clear, e ua babilngiu. E mla er ngii a response er tir, e mla er ngii a lmuut el follow up letter er kau. El kora uase kam detail er tia el rokui, kam kora di brief er a rechad el rokui el uaseng sel seseb er a supply ngera miltemall er ngii, ngera bla de recover me a ngera ririid el record. Me ng mlo er ngii a babier el mo er a Mister Isaac, ngii a sel obis, me ng mla er ngii a henzi er ngii el mei, me ng mle pinpoint el henzi aike el rokui el questions el kemam a uldasu el mo er ngii. Me ng ngera miltemall, aike el rokui el babier el mla er sel obis a di mlo diak. Sei a kot el. Me a ta er a question, ko se ng ngar er ngii a backup er ngii, e of course, ng ngar er ngii a backup er ngii. Me ng sei kid a kuk mle satisfy er ngak, me ng ungil a renguk er sel henzi. Di kuk a rechad er a ochur, a rua Senator Inabo. A ngar er ngii a question er tir el kirel a lmuut el bebil er a tekoi el dimlak. Me ng dirkak el bo er ngii a babier el mong. Ng kirel el lmuut el, ngar er ngii a babier el bla el start el omuchel er ngii a restaff el kirel el lmuut el mo follow up letter el mo merrit el aike el bebil er a tekoi el di ua Senator Inabo a aware er ngii el kired el mo question er a lmuut el bebil er a record. I see. Di sei kid a kora henzi er a Mister Isaac el mer ngak el understand er ngii. Okay, el lmuut el ta er a tekoi er a government, e dirrek ngar tiang me ng di kulab aika el tekoi er a government er a Meskau. Sel obis er a, a uriul er a lemeseseb er tia el obis er a supply er a Belau, me kede mesaod er ngii a meseseb a NARC. Oi, sei. Sel chimad el omdechem er a redengerenger er a bla lengasech a redengerenger el tomellterir. Oi. Ngera osengem el kirel sei kid el ng, kede mo nguu sei kid a Vice President a tilobed er a news el uase ng diak a telkib er a llach el mo medechel el di merekong e kibedechemii ngke kid el chad. Ia, kmal ungil. Tilecha kmal ungil me kede mereng a sulel a Vice President el kirel tilecha. Ng di sei kid el a tekoi er a drugs a locha dirk ngar er ngii. Kumdasu ng locha kmal dirk mesisiich a tekoi er a drugs er a chelsel a beluu. Le ng mla mo start el klou er a Oreor. Ko dirrek el kuk milsa er a news me ng mlo diak a cheluch er a ikel chert el ngar er a PC. Me ng ousbech a kias. Ng dang, le tia el chad a di remurt er a kias el tekoi. Me ng klou el ngar er a beluu, me a kudomes er a beluu, telkib el ouedikel. A rebuik a telkib el dmeu a mederir a rechad sel kumes er ngii. Me ng kede kora bekikl er ngii, ng di ng kirel a chimal a llach el lmuut el mo mesisiich a kumerang. Sel seseb el mlo er a obis er a Aguon a diak a tekingek el mo er ngii le ng ak mle dibus e ng happen. But a bai issue er ngak a sel fundraising. O hal, a uchei er a oba er a fundraising a ng ngar er ngii a ochellek el milseseb a blil. Ng diak mo dak aika el fundraising. O ngera kora osengem el kirel sel fundraising. El a fundraising e Mister Toribiong a tia kid. Kid a medengei el kede mla ta el dongedecheduch er a SP er a ngar er a mong. Ng ngar er ngii a ikel udoud me a klalo el confiscate a government. Sel for this reason. Sel prosecutor a chad e bo el guilty me a lechub e mo dame, e te mei a ikel kloklel el involve er a drugs, including a udoud. E ousbech el operate er tia el ul. E ke ngera me ng diak dengar a bebil me a rechad a mlingkal a. Le ngak a kot el, ngak a di uaisei, kmal ngar er ngii a chad el di meleng a udoud er a bek el sils. Me ak kora feel el kmo se ng kmal klou el buul. Me kid a diak de feel er tir el uase te mechebuul e mla er ngii a udoud. Kuk te mechebuul e mla er ngii a udoud, kuk mo ngeseu. E on top of that, ngak a kmal oumerang el kmo ngike el Mister Aguon a proud el chad. Uaisei. Me ng dirrek a kungedecheduch er ngii, ak blechoel oureor, ak ngar er ngii sel program er kemam el tekoi er a drugs el obengkel a Director Aguon. E me kede ta el telkib el llechot, me ng dirrek a kungedecheduch er ngii, dik. Te ngka el chad ng kongei el mei aikang. Le ngak a mdiang, e ng sebechek el di ngak. Oi. Kmal ungil mla er a kabelment e meskak me kuk bo el. Kmal ungil, aikakid el udoud el molekoi. Sei kid. Okay, last el subject el soak el touch er ngii. Ngera kora uldesuem el kirel sel omerechorech el mlo er a ikel diak a belkul er a rechad el klalo er a CIP. Aike diak a belkul er a rechad, ngera belkul e ke mo merechorech a sel kelia el rublil. Ngera osengem, soak a telkib el kemanget el osengem, ngera me te mo tmuu er a CIP el mo melemall a klalo er a CIP. Especially computer. E le kid a medengei a kurrenges, e ak diak medengei. Kmo se a ikel computer a lousbech el oureor. Me ng klou a record er ngak. Ng mui. Me a ikel record er a ureor a dirrek el ngar er ngii a record er a meklou el udoud el ngar er a ikel contract. Ng betok a tekoi el dorrenges. Se ng dirrek el oubackup? I hope e ng oubackup. Ng kuk tirkak a tekoi. Se kuk dongiil er a tengak el skebong el mo merreder er ngii le ngke a oungerachel er a CIP me ng hopefully mla mo er ngii a lereng el mo er ngii, me a last el kim check er ngii, ng dirkak a response el mo. Okay, okay, okay. Me ng hopefully ng diak a tekoi el bla, ng diak a record er a kabelment el bla compromise. Ng di teruich el oid el mei er a dingak, me se a ikel record er a contract me a meklungel a udoud me a ikel decision me a contract el mlo er a techang, aike kid a ngar er a question er a terir a rechad. Ng kired el nguu a henzi er a kabelment e mo sebeched el comment. Lak a ua ike kid el tekingel a kabelment e meringel kid a kmal comment el mo. Okay, last, ng diak el last, ng di ta er a tekoi el soak el kora kuk bring it up, aside er aika kid el tekoi er a kabelment me a ngerang me a ngerang, e a kuk tekingel a senator, er kau er a committee er kau er a youth. Ngera osengem el kirir a re youth er Belau. Ak medengei el uase ng mla er ngii sel program er kemiu el merael aika el hamlets el promote er a drug free society, e klou a athletes me a. Kam kora kuk ochotii osengem el kirir a remekekerei el chad er Belau el uase where are we going? I see. Ngak a kmal di oumerang el kmo se ng kirel mo klou effort er kid el promote a tekoi er a activity. Mainly tekoi er a sports. Ngak a kuk kmal a rengalek el bo el involve er a sports e ng te ngar er ngii tirke el tuobed el kmal mo blak a rengrir le te mo medengelii sel klungiolel a sports el mei er a bedengir me a klechad er tir. E te ngar er ngii tirke kid el mo mechesang er ngii el sebechir el ngar er ngii el mechesang el diak el bo el tempted even mo kora omdasu a tekoi er a drugs. Ng kirir a rengalek el mo mechesang. Le rengalek el diak el mechesang a vulnerable el mo er a mekngit el blekerang. Especially, e kora ngar er a telkib el mechitechut el family structure. E ng, a rengalek a lsekum te mo songerenger, e ng beot er tir a mo mengar me a ngerang. Me ng kmal kirek el lmuut el otebedii sel effort er ngak el mengideb er a rengalek el me at least ngar er ngii a 1 hour el dongedecheduch er tir. E se kid e ng 1 hour er tir el diak el exposed el mo er aika kid el tekoi. Me ak lmuut el mo mecheleisel e ng, ki mlo mechesang e mlo betok a trips er a rechad me ng mlo, a tirka kid el rechad el oureor el obengkel. Ng kirek el lmuut el mo start el next, a kid mo er a Meyuns me a Ngerkebesang. Hopefully ng sebeched el lmuut el mo, oba el mo er a Babeldaob e mo mengedecheduch er a rengalek. Mengitikaik er tir, mengitikaik a uldesuir el mo cheroid er tia kid el tekoi. Le ng metemall a society. Tia el drugs a sebechel, kmal sebechel tomellii tia el society er a Belau, tia kekerei el beluu. I see. Okay, another subject el kumdasu el uasei ng interesting a, ng mekera omelur er a rengalek er a Belau el mla tuobed er a skuul er a ngebard me te mei er a Belau. Especially a rengalek el mla, are skilled. I see. Mla tuobed me a degree er tir, te mekerang e accept er a fact el uasei a Belau a diak el ua Merikel. I see. You can never be $15 an hour. I see. Ng di beluam, beluam. Se kede mekerang e kede correct er ngii el system. Ng diak kede correct, te mekerang e delur er tir me te mei. I see. A kot e ng omuchel er bab. I see. Ngak a ngar er ngii a berrusek e oel el, ak mla mo mesa a beluu er a Switzerland. Ta er a kot el mera el beluu er a. Mo se kot el clean. Liechtenstein. Ngii a kom mlo? Oi. Se Liechtenstein a kmeed el ua kmeed el Belau. Oi. Kmeed el lluich el telael a rechad er ngii. E te mlo rullii a public bank el uker a stocks, olterau a stocks, e dirrek el mo melai a investment er a ngodech el beluu for, as a safe haven. Ng di kiu el mo mera el beluu. A kumdasu e ng kede mo kot e mo economically independent, mo diak el issue el udoud. Le ng sebechel a beluu er a Belau er a chelsel a 5, 10 years, e ng ta er a kot el mera el beluu er a chelsel tia el Taiheio, if not the richest, if we do it right. Di kede ousbech er a rechad el ngar er a chelsel aika el tekoi. Me ng ngar er ngii a chimo el chad el mengedecheduch er ngii el ta er a lomeob er tia kid el uldasu el sebeched el rullii el mo. Mekerang e ngii di el chad el lomelai a ududir. El a public me a beluu el me invest a ududir. E ngera me ng mo secured? E ng betok el udoud, ududir a remerau a ngar er a chelsel. A history tia kid. A Switzerland a dimlak a chimo el dub el mo er ngii er a World War II. Why? A udoud er a Nazi el mla er a Switzerland. Ududir a rokui el chad a mla er ngii. Ududir a rokui el chad a mla er ngii. Ng diak a chad el mo melub er a beluu el ngar er ngii a ududir er a chelsel. Uaisei. Sei kid a bo berrous el ngar er a chelsel. Me kede oureor er ngii, hopefully in the next few weeks, e ng sebeched el ochotii a kora. Ng diak a. A rael. Ke mesaul e Senator. El a tia kid a kmal di personal kerik. Ke lmuut el mo run? You have one more year to decide. No. Ngak a aika kid el berrusek, tia el tekoi er a solar, me a tekoi er a, tia el tekoi er a economy er a Belau. A melemolem el ngar er a renguk el soak el lmuut el smisichii a renguk el lmuut el mo lmuut. Me a ku, a kureor el meruul aika kid el urerek, hopefully a rechad er a Belau a mesa tia el effort, kede mera el mlo siik a chelduchulel e move a Belau forward. Sei kid a urerel a campaign er ngak. Of course, ak me tuobed el mo olengit a nglunguuch me a blessings er a ruaika kemiu el meklou el chad me a rechad er a beluu er a Belau. Ng di ak mla decide a uldesuek me ak lmuut el mo er a Senate. Ng diak, ak kora di nguu el me di sei le ng, a kot e ng, aki kmal appreciate er kau el, le ng klou el effort er a beluu a ousbech er a resenator el me mesaod er tir. Kemam a, unfortunately, ng TMC di lubech, ng di ngar er ngii a Wave Radio, ngar er ngii a, so, a rechad er Belau a should be aware el uase what's going on in society. Me ak appreciate er kau el took that stand. Dirrek el kemam a oumera el uase the more el mo saod er kau, e the better it gets. Me ak nguu tia el techall el kmal mereng a sulem el mo sebechem el kuk me. Kau me a kemam er aika el merekong el tela el bung. E meskau a techall me a lengar er ngii a kuk di soam el tekoi el kmo el kirir a rechad er Belau, while you have the phone, e tia kid a microphone a ngar er a bita er kau. Ng diak, kmal mesaul. Ng di one el tekoi el soak el touch er ngii. Tia kid a mo er a Taiwan me mle meet a ta er a kombalii. Ngii a klou a investment er ngii er a South America er a tekoi er a sers me a. Ngak a kmal oumerang me se ng kirel Belau el mo mesisiich a chimar er a tekoi er a sers. Kom dirk millocha a diall er a last month. Ng mlo diak a iasai. Kuk mo mla a rod er a last week e tia kid a diall kuk mle er a Ellis me ng mla mo er ngii a fruits me a ngerang er a stoa. A kumdasu e ng kirel a government el invest a meklou el udoud el. Kemiu a mla rullii a organization er a tekoi er a sers. Me tirke el omekeroul er a babii, me te mla mo rutechii a tekoi er a omekeroul er a babii. A kumdasu a kabelment a kirel ngosuterir. Di besterir a udoud me le expand aika el sers, expand aika el blil a babii. Sei kid a the only way a kumes er ngii el mo er ngii a security er a klengar er kid. Kuk mlo diak a diall e at least ngar er ngii a sesei el iasai me a odoim el ngar er ngii, domekeroul er kid. Sei kid a kmal soak el dirrek el mo er ngii a chimak er ngii. Engdi, as of today, kmal mesaul er tia el techall. Kmal mesaul, kuk mle sebechem el okerak el mei me ke share a uldesuek. E ngak a melemolem el di open el mo er a ngii di el chad er a Belau el ngar er ngii a issue er ngii er a kabelment, me a lechub e ng urerek er a Senate. Oisei. Le ng ngar er ngii a chad el oker er kemam a question el kirem, a ki forward. Ua lolengit me a ngii di el chad el sebechel ngar er ngii a issue er ngii el omekedong er a TMC, me a lechub el omekedong er a obis er a Senate, me sebechemam el chad el dmu er a ngii di el tekoi. Oisei. Kmal mesaul. Kmal mesaul e a di last el tekingek el kirel e a ke mlo mention a tekoi er a sers, a fruit fly. Okay. Kmal mo mesisiich a sers er a Belau, ng dirk klou sei kid el mekngit el ias. E ng diak el sebechel a sers el mukeroul el mo ungil, me a kuk di nguu el choitii el bebul a tebel me dirkak el mo omdasu er ngii. I see. E ngak a kumtechei er kemam a rechad er a TMC me tirka el staff er kemam, me kmal mereng a sulem. Okay. E you are welcome anytime. Okay, kmal mesaul. E ngii di el senator el ngar er a ngii di el ker, me ngii di el chad er a buai a sebechel el ousbech tia el kiungel. Okay. E kede kuk share a uldesuel el mo er kemiu el rokui. I see. Okay, me ikung e ng diak ki mo oumask el kmo ng mla mo break a Halloween, e di me sel kuk bo lsebechel a senator el lmuut el mei er a next time, e lmuut el mei. Kom kmal mesulang. Answer. Island, you are heaven to me.